Hlăm lăn čar, leh anăn čar Mi, Canada, Finland, khăm, leh Kur, Lào, leh anăn Việt Nam, ti anôk djuê ana drei dôk lăn kkuh lŭm jih jang phung khăp hơiêng hơiê êlâo kơ čar nao kơ, leh yăl dliê kơ bruă đưm. Jing hĕ anei leh yăl dliê kơ bruă đưm đă dih jing bruă đưm jing hĕ. Bruă anei lĕ sui leh. Jing amâo klei pô bi mñă bi dơ̆ng anei jing hĕ mñă nao kơ tlei mă. Nao kơ thŭ tŭ mnăm neh, nao kơ ta lĕ tŏ tui mnăm neh. Anăn neh čiăng kơ čiăng mư̆. Leh anăn ta mâo klei yăl dliê hĕ. Kơ bruă đưm dih jing hĕ mâo kơ klei kơ djuê ana drei pô, anăn drei pô hlăm anôk đưm dih jing hĕ tlei. Tơbiă hlăm klei drei hlăm Prăng jing. Anôk anăn drei dôk, Prăng đĭ hlăm anăn drei jing ñu. Ñu hưn dah leh. Amâo sa čô mnuih Yuăn nao dôk hlăm anăn jing anăn yơh. Jing hĕ anăn yơh ta bu nik ñu leh ta čăk čăk. Kơ čem bi dơ̆ng, ta dlăng bi dơ̆ng. Jih jang bruă leh ta nao kơ Pơsĭt thĭt, drei ƀuôn sang drei leh jih jang djuê ana drei dôk hlăm ti Việt Nam, ti Kur, Lào leh dih. Leh anăn drei mư̆ bi dơ̆ng, anăn lŏ mñă bi dơ̆ng, jing. Anăn, čiăng kơ jih jang drei thâo čiăng hmăng leh anăn. Drei lĕ êlâo Yuăn, ƀu mâo Yuăn êlâo drei. Anăn, djuê ana drei dôk hlăm lăn ta kngư, hlăm ta lĕ miền Trung. Drei êlâo leh. Dơ̆ng mơ̆ng quê dih. Anăn drei čuă lăn êlâo, dih êlâo. Jih ênuk anăn jih amâo Yuăn. Yuăn dôk tơl mơ̆ng, hriê mơ̆ng Khač mơ̆ng Trung Quốc dih hriê, pơblah hriê ayŏng adei ñu dih, pơblah hriê dŭm hriê dŭm hriê anei. Anăn mâo tlei truh kơ drei anăn yơh. Truh ară anei ba tlei knap mñai, ba tlei răm rai, ba tlei. Ba kdrăp tlei soh sat, ba tlei rŭng răng tlei čăp mnơ̆ng ta tlei soh sat tơbiă mơ̆ng Yuăn. Anăn yơh. Ară anei ta čiăng ruai wĭt, ta yăl dliê wĭt kơ bruă anăn jing anăn yơh. Ruai ta ruai truh kơ mlan 7 leh 21 leh thŭn 1954 yăl dliê leh. Čiăng kơ yăl dliê yơh ka ƀu sĭt klă, ƀu nik ñu. Jing hĕ ênuk anăn anăn jing hĕ drei lĕ mâo yơh leh hlăm anăn anăn jing hĕ. Ñu lĕ agreement anăn. Leh anăn anăn nao kơ tlei bi kol gang anei gơ̆ Yuăn lĕ hiệp định jing. Nao kơ tlei anăn bi kol gang kơ tlei blah ngă leh dih. Samơ̆ jih jang lăn čar. Srăng mâo ƀuh leh Lào, Kur ƀuh. Leh anăn, ênuk anăn lĕ Prăng tơ ư leh kơ drei. Kơ jih jang djuê ana ta. Prăng ñu tơ ư leh, hlăm anăn ñu pia anăn ta lĕ Pays Montagnard, Montagnard Sud. Anei, Montagnard ƀuh ñu pia anei. Montagnard ñu lĕ Sud, sa du Sud anei. Du Sud anei, Montagnard du Sud anei, Pays Montagnard du Sud anei, mnih kơ Montagnard Indochina, yua kơ Montagnard Indochina, ñu huĭ prŏng đei ktư̆ Kur Lào, ktư̆ anei dih huĭ čiăng kơ ta kiă kriê lăng đưm. Anăn ñu lŏ pơmlih leh Pays Montagnard. Pays Montagnard du Sud jing. Samơ̆ ênuk anăn arăng djăp čar anăn muh tơña leh dih anăn arăng mă tơkai tơña anăn yơh. Tơña bla anăn yơh kơ gnŭk djuê ana drei. Jing kơ ƀu thâo ƀuh. Jing anăn yơh ƀing djuê ana drei anăn. Si ngă drei lŏ pơmĭn. Ênuk anăn yơh hŏng yăl dliê anei, jing Yuăn plư plač drei tlei dui ta anei dih ta anei ƀuh arăng mâo yơh ư ñu mă. Ư ñu mă ñu plư plač lăn anei lăn dih, plư nao djăp mnơ̆ng ta plư lăn anei lăn anăn. Plư nao ta lĕ, tlei Yuăn ñu lĕ, čăk kơ ung tam yơh. Ñu mâo dơ̆ng anei plư nao brei ta nao hŏng dơ̆ng anei ñu mâo anei dih plư nao. Ta lĕ tăp tăn tăp tam. Yuăn ñu ư. Jih anăn yơh hŏng truh kơ tlei arăng nao pơ kơ ƀĭn anăn. Arăng nao pơ kơ ƀĭn nao ta lĕ čar ƀut anăn, čar ƀut anăn. Anăn yơh, samơ̆ ƀu thâo ƀuh ôh, djuê ana drei nao hlăm čar ƀut anăn, war arăng bi ƀut djuê čar anăn. Arăng muh tơña, jing hĕ kơ mơ̆ng arăng yăl dliê, arăng muh tơña. Anăn yơh, hlăk kơ ênuk anăn jing hĕ pô Bảo Đại ñu nao tơ anăn, Bảo Đại. Ñu čih anăn Bảo Đại nao. Jing hĕ, Bảo Đại anei, ƀing Hồ Chí Minh anei, jing hĕ. Ƀuh jih yơh, samơ̆ djuê ana drei ƀuh. Anăn kâo pơmĭn, tui kâo pơmĭn anăn. Kâo mĭn anăn wa Yuăn ñu knhâo knhăk yơh lĕ anei. Plư mnăm pei, plư ñăl ñĕt, plư mui mnei dra ñu, plư yơh anei dih ƀing kơ khŏ khŏm rô tâo rô anei tâo rô dih. Bảo Đại plư ñu djăp lăn anei. Năng ai ta brei hră kơ ñu yơh. Ta brei klei dui ta kơ ñu jing. Ta brei ta klei dui ta kơ ñu mơ̆ng anăn. Jing anăn drei čang nao. Jing hlăk anăn arăng mâo ngă ñu jih, hră mơar anei jih anăn dai. Jing arăng mŭt anăn jing arăng pơdah hră anăn. Ta săk brei kơ ñu. Jing yap kơ tơpul lăn lai tơ. Jing anăn ai ñu jih čiăng djuê ana ñu tơpul ñu lĕ ƀing ñu pap đak ñu yap pô tơlơi, pô tơlơi pơdah rup tơ anăn jing anăn, pơdah rup hră ñu tơ anăn. Jing ênuk anăn lĕ drei yôm snăk ñu pia anăn Đô đốc Sôna, Đô đốc Sôna anăn msĕ sa lĕ Đông Dương, Đông Dương anăn sa tlâo boh čar. Samơ̆ ta anăn lĕ ñu pia lĕ, ñu pia ta lĕ, mông tơñal du sat Đô đốc Sôna, Đô đốc Sôna. Anăn lĕ jih ta yôm anăn mă samơ̆ ênuk anăn ta anăn phat kđi mơ̆ng thâo ƀuh ta. Anăn lĕ yua kơ ta lĕ ta pơmĭn lĕ dôk dơi ta. Anăn lĕ luôn luôn nanao, nanao. Đăm drei tơlơi phŭt pơtkat ngăn phung Yuăn phung roh tơ. Čiăng ta mâo klei tui ta pô, mâo klei găl kơ ta pô. Lĕ čih čiăng mơ̆ng anei ƀơnăp ta ƀu čiăng lĕ phŭt tơ. Brei ta hriăm wĭt. Tơlơi năk ta, tơlơi ktang, tơlơi jhŏng ta lui. Ta nao tơlơi du lŭn luă gŭ mpŭ. Jing anăn jing yôm pô nik năk ñu jing. Hlăk anăn, anăn yơh, čiăng yơh drei mâo klei hriăm êp. Lăng ñu nao. Anăn yơh. Ênuk anăn ta mâo klei tui lĕ, ling khan ta mâo bu phao kơtong, ta mâo khua, ta mâo ñu pia ta lĕ thống đốc. Jing ta lĕ bum tơ ti anăn năng ai hlăk tơ anăn ta lĕ thống đốc ñu. Thống đốc wei ƀơ anăn mâo, anăn mâo samơ̆. Si ngă lĕ hrơi anăn arăng yôm pơbhăn mă, leh klei Jrai anei lĕ. Yôm pơbhăn mă arăng nao ƀơ Geneva samơ̆, Geneva mă ƀuh ta tơ. Anăn arăng mŭt snăk, kơ mĭn. Arăng mŭt tơña, arăng mŭt snăk. Arăng mŭt snăk samơ̆ djuê ana drei. Kơ thâo pral leh mĭn Yuăn čăk, Yuăn čăk, anăn dih. Plư mui thâo čăk, kơ anei mui tơ mâo lăn čar kơ ta dih pram boh kơ čăk, anăn kơ ta kơ mĭn. Samơ̆ pral tuč anăn, ya ñu jing. Ñu hơi jak, ñu hơi jai rei tuč čŭm mơ̆ng anei năk tơ čô tơ čăk hrai hrai ta lĕ phŭt nao lĕ buh lăn ngŭ, lĕ buh lăn jŭ. Drei pla mdê, buh mdê, Yuăn tơ kuai đĭ. Anei. Hma pla mdê drei, lăn tơ anei drei, mnuih pô lăn drei ngă hma pla mdê, ñu čăk mâo hră, ƀu mâo hră ñu nao krư̆. Krư̆ kđăl. Ba ñu săng krư̆, năk neh, jŭ jăm dăm ruă nao ƀơ̆ng huă tơ mâo, jŭ ƀơ̆ng ih mâo ih un kơ dui ñu pơplă pơplĕ anei dih. Ñu ngă. Anăn soh ƀing tŭn ai ta lâo. Jing. Leh truh kơ ta mŭt anei snăn mơh. Čiăng kơ drei lĕ lŏ tui ñu. Tui wĭt sa wăt tơ̆ng. Čiăng drei mtui. Drei mjưh bĕ tơ anăn. Ñu či čiăng lŏ tăm jưh tơ anei yơh. Leh wăt ƀing Kro anăn. Anôk đưm phao ta tơngan ta. Ung tŭ ta tơngan ta. Mnuih ƀuôn sang ta. Leh anăn ta čơmă ling khan mă ta duah lăng. Nik mâo nao phưi phao kơtong ta, ta čar Kur mă dôk hang yơr tơngan mă. Ƀing ling tê, ling tơhan Liên Hợp Quốc mă. Đang bar mă čar Mi hơnê ta, ta ngă. Hâu, hâu, groh mơ̆ng Mi mă groh mă Hà Nội ñu huĭ mă. Đưm kơ phao ta, ta tơngan, băk ta mơnă. Ta dlăng, hnŏ, ta jdŭng, dlăng dui, ta jdŭng. Lĕ đuĕ jih, thâo ƀuh kơ pô, anei mă hơnê kơ ngă, tha lĕ mă tŭng, anei kơ đưm anei kơ ngă, đưm dih. Yuăn huĭ, Yuăn huĭ ƀĕ kơ ta. Yuăn lĕ, ta lĕ anăn tăm ni dê, ta yơh ta anăn, ta ƀuh kơ Yuăn dui ta. Yuăn ñu mâo câu tục ngữ ñu lĕ đánh người không phải chạy đi, đánh người chạy lại. Đánh người chạy đi, mâo bruă. Anăn lah. Jing kơ ƀing Yuăn dui mâo mrâo anei. Đánh người chạy đi, ñu thâo. Samơ̆ mâo mơ̆ dôk jak phao kơtong kơ tơngan lŏ, ƀu mâo klei tui anei dih. Kơnơ̆ng kơ tui rŏng, dai ƀô̆ anăn brei ñu čăm, ƀơ̆ng ƀĕ ƀing ñu, mơ̆ ƀing ñu lĕ. Jdơ̆ng gĭr run, jdơ̆ng gĭr run. Jdơ̆ng čăp, jdơ̆ng tơƀơ̆ng anei dih, samơ̆ tơnal tuč, anăn truh pơ čar anăn, ya ƀuh. Ƀuh. Anăn ƀing mâo anăn ru, tơ kơ anei dih. Rŭ mdơ̆ng, mdơ̆ng, ngă mdơ̆ng, jih jang đăm lui ngă mdơ̆ng săng leh. Ƀing Yuăn dui mdơ̆ng sa pran jua, dôk mă bruă, gĭr kơ ti, dôk hrăm êk mơh anei. Leh dôk hlăm čang mâo tơlơi bi mtah anei dih. Mâo mơ̆ yơh mnuih dôk hang leh, yơh dôk tơngan anei dih. Čang kua mâo duah lăn, anei duah lăn anei dih. Tlaih duah lăn, mâo rơkâo mâo tơlơi sap kuat, mâo găl čang găl kđi. Bruă ngă ăn dlăng mâo găl, mâo găl. Anăn mâo duah. Ƀiădah mâo jak phao kơtong, jak phao kơtong, dôk ñu dôk pơdlê, dôk pơpŭ kơ Yuăn lĕ anăn. Ƀuh ñu tăm nah, tăm nah leh anăn, ta lĕ ñu anei hĕ ngă kơ anôk hĕ ksem êp anei dih. Mă ñu anăn mâo hră mơar anei dih anăn, tăm mâo tơlơi tui găl kơ ta. Anei anăn phưi phao dôk pơ čar Mi leh anei, ta lĕ dôk lĕ anăn. Ƀiădah tui. Anăn čang kơ čih čang ta mâo tơlơi mĭn wĭt. Ta ngă wĭt dơ̆ng, ăn wĭt dơ̆ng. Leh anăn ta nao tơlơi bi mguôp. Ta nao tơlơi tăp mđơr. Anăn yơh pô yôm ñu. Ta mĭn mta ƀah kâo mŭt brô, ƀiădah kâo lŏ prĭn khua. Lŏn đĕ lŏn prŏng kơ thâo, đĕ prŏng kơ thâo, rŭng mă kơ thâo. Tơ čô kơ rŭng, anăn rŭng, ta ƀu djŏ kơ mĭn anăn, bruă anăn čar anăn. Ta lui čih čiăng yơh bruă anăn, ta nao bruă lŏ mpŭ, lŏ kŭ, pŭng hđeh, ñu mâo klei thâo lu. Mâo klei mĭn mĕ, hriăm lịch sử, nik Yuăn krŭ, nik Hàn Quốc krŭ, nik Mi krŭ, nik Prăng krŭ, ñu mâo klei hriăm lịch sử arăng lĕ từng học lịch sử mà cứu nước và dựng nước. Anăn pô yôm ñu. Pô yôm ñu anăn, pô nik nak tam ñu anăn thâo hriăm. Ih lĕ anăn ih dlăng anăn. Ta lĕ đưm kơ anăn yơh lĕ yơh lĕ ai, ai mông lĕ anăn nao kĕ trăp. Nao kĕ ngêk, nao kĕ nao wê trăp, nao trŏ čăm bă anăn. Ih dlăng phim Ju Mông, ôi, nước ta lĕ Ju Mông ñu krŭ, krŭ kơ čar Korea, Korea anei, anei Korea anei. Bắc Triều Tiên, Nam Triều Tiên anei kơ Korea. Ôi, anăn jing hĕ ñu mâo klei thler ñu čŭt. Mlih đao, đao Ju Mông, đao Ju Mông, đao yôm bi mă. Đao Ju Mông. Kâo, msai kâo, msai kâo, năm sau năm tâm dôk, mă ñu brei kơ ôi, brei ôi, samơ̆ ôi, mă đao ñu pŭm kâo, Ju Mông dôk jao, đao Ju Mông čuh khal. Khal čuh hlâo. Jing anăn, ai Ju Mông anăn ñu dôk tŏ tơkang ñu. Tŏ kang ñu jing hĕ ñu, ñu he, ñu bi mĭn, yơh đao kơ mâo thâo čuh, anei dih. Anăn. Jing hĕ anăn yơh ai ôi anăn tŏ tŭt tơm. Anăn, uri anăn lĕ anei ñu lĕ. Năng ai ƀĭng ayŏng adei ta mâo pô phăn ƀô̆ anăn ñu lĕ. Anăn ñu lĕ. Năng ai ñu kâo ñu lĕ, ñu lĕ kâo ñu lĕ yơh. Ôi ñu ñăm anăn Ju Mông. Năng ai ta bi mĭn anăn. Kơ pô lŏng anăn mơh, tơlơi čei mnuih hlâo anăn. Ñu jum anei ñu pơčei ta mâo Ju Mông ta tŏ tŭt kơ ôi. Ơ, yơh yơh, yơh yơh. Tŏ tŭt. Kơ uri anăn tŏ tŭt. Tŏ tŭt ñu lĕ ơ adei, ñu lĕ ih tŏ tui kơ mơ̆ng đưm truh ră anei. Kơ tơlơi kơ ngă soh, ih ngă ƀai anei. Ñu lĕ năng lăp ñu, kâo pơčeh mơh ih ngă ƀai anei. Năng lăp ñu dah arăng ktư̆ juă ih, arăng ngă kơ ih, yơh arăng lĕ truh kơ tơlơi dôk hdĭp ih, ih hưn dah kâo, kâo srăng mă bruă ñu. Mă ih anăn mlih đao anei, tơlơi arăng dlông dlăng, mă ƀĭng khua mnuă arăng dlăng, ƀĭng đao dlăng, đao, đao, ih anăn dôk mlih anei mơh. Kâo anăn pô wa, kâo khăp ih, kâo đăo ih, bruă ih ngă sĭt hŏng kâo. Samơ̆ năng tuč anei ih tơlơi mlih ƀai anei anăn. Kâo ƀuh kâo ngă soh. Anăn yơh, ôi, uri anăn, ôi yơh. Jing he hlâo. Kâo tơlơi djai ñu lŏ wăt čiăng djai ñu. Kâo pơdjai ih kâo mâo lei bruă jơ̆ng lei mơh. Ih pơdjai kâo mâo lei. Jih jang tơlơi hdĭp ih đăm ngă ƀai anăn. Ñu lĕ. Ih đăm ngă ƀai anăn. Anăn lĕ bruă krŭ. Ih ƀuh Lê Lợi Yuăn, ta lĕ čŏng ñu Yuăn krŭ. Leh anăn blah dŭm dŭm truh hơbâo thŭn, truh kơ dôk ñu anăn. Blah dih dôk pơčŭ ñu pia Lam Sơn anei, dôk pơčŭ anei ti Lam Sơn, lă krŭ ding mơi anei, trại Lam Sơn anei. Dôk mă Lam Sơn anei, ti ling khan ñu, ñu duah blah, ñu duah anei, ti mâo anôk ƀơ̆ng. Ling khan ñu trai, ñu ƀu trai, ñu ƀu ƀơ̆ng, ling khan ñu ƀơ̆ng lĕ bĕ, kơ ñu ƀơ̆ng, dŭm anei, ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng lu ruă kŏ, ñu anăn, čơmin anei. Ling khan ñu khăp tui mă, khăp mâo thâo čiăng thâo anăn truh, truh tơlơi blah ngă. Arăng, ta lĕ mnuih khăp tui duah mă ai djai Lê Lợi. Ƀĭng ayŏng adei lĕ thâo Lê Lợi. Lê Lợi, Lê Lai, kơ djŏ kơ Yuăn kơ lui. Samơ̆ ai Lê Lai anăn khăp bi mơh. Tui sang samơ̆ lei, ñu hâo ai Lê Lợi. Tui čhum ao anei dih dih sĕ Lê Lợi anăn. Nao, ti gan anăp, nao ti blah anăn. Jing hĕ, arăng ƀu thâo Lê Lợi, jing mnuih sum ao, jing arăng pơdjai tăm Lê Lai. Tăm Lê Lai, Lê Lai djai, tăm thâo Lê Lai, tăm mnuih ñu. Tăm Lê Lai khăp ƀuh yơh, yơh. Ta hriăm anăn ta lĕ, hơi huĭ kơ djai yơh. Krŭ mă, ta dôk kơ ti dih, anăn mă anăn huĭ, ta pơkdih, pơkdih, huĭ anăn. Ya, kơ mâo bruă anăn yơh, jih jang kơ tui ta. Brei ta hriăm ƀĭt mă hriăm tơlơi krŭ. Lu yơh, tơlơi đŏk hră, mâo đŏk hră lu, tơlơi krŭ anăn dih. Anăn. Nik bruă krŭ, nik bruă anei dih arăng, yua ta lĕ krŭ anăn ta lĕ, ta lĕ hriăm, ta hriăm ta lĕ, ba ñu lĕ, từng học lịch sử, krŭ anăn. Anăn. Anăn brei ayŏng adei ta mâo tơlơi kir krŭ. Krŭ lĕ bruă krŭ sơntak, krŭ kơ ƀuôn sang, krŭ kơ ƀuôn sang, čiăng kơ ƀuôn sang. Jih jang, abih păng wa, abih tơlơi hdĭp ta, yua arăng lĕ. Hră krŭ ta tui pơwĭt mơh, ƀuôn sang ta. Ta krŭ. Asar prăk kăk, ta khăm hdơr ƀuôn sang mơh ta ƀơ̆ng huă. Anăn, anăn drei ta mâo. Anei nă, lĕ mâo nă ƀơ̆ng hĕ tơ hĕ jơ̆ng ta, tơ lĕ krŭ, krŭ hĕ jơ̆ng ta. Pă ƀuôn sang ta lĕ. Anăn lah. Anăn lah. Pă ƀuôn sang ta. Mă ta lĕ krŭ, ta lĕ pă pă ta dôk, pă tui arăng tơnap. Việt Nam ta arăng krư̆ kđăl, arăng čăm ƀing, ƀơ mâo nă ƀơ̆ng, ƀơ mâo nă huă ta ƀuh mơh lĕ. Pă ƀing mơ̆ng phŭn dĭng trŭn nĕ kơ ta, ta ƀơ̆ng mă tơ, ta tơ jơ̆ng ta. Samơ̆ ta lĕ krŭ, nĕ krŭ, anăn yơh, biă mơ̆ng pă. Anăn yơh, drei ƀing ta hriăm mbĭt, mâo ta lĕ hriăm thâo ta djŭp hriăm, mbah ƀơ̆ng ta ƀơ̆ng hriăm, ta lĕ dleh ta mĭn hriăm, ta lĕ ngă djăp mơ̆ng ta, ta lĕ mă ta mă hriăm, anăn yơh, čiăng ƀĭng mơ̆ng ta dơi ta mâo thâo hriăm mbĭt mơh hriê. Anăn yơh. Năm jing năm lĕ. Anăn yơh, anăn yơh ƀing ta tơ lĕ krŭ anăn yơh, yua kơ ta thâo ƀuh ôh hlăk anăn. Arăng kơ ƀing prăk hŏng yuôm bhang ta thâo ƀuh ôh. Ta lĕ phŭt kơ yuăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1945. 44, 45 truh 54 jing 10 thŭn. Yap ôh tơ̆ng yuăn plư hlăk thâo anei ti čut lač čač čih. Anăn yơh. Hlăk tơ anăn ñu tơlơi, ñu phat kđi, ñu ba ñu tơlơi phat kđi, tơlơi bi kah mbha jing kơ prang ñu ƀuôn drơ̆ng ñu lĕ. Ta lĕ, ñu ƀu dưi ta lĕ, jrŭk, ñu tơ̆ng, jrŭk yơh ta lĕ, jrŭk tơngan ñu anăn. Jrŭk kđi čar mơh hlăm ta lĕ gah čar Việt Nam. Jing čar Việt Nam hlăk mơ̆ng anăn ñu pia lĕ, ta lĕ Việt Nam ñu wĕ, ñu divide it into the countries. Ñu mâo wĕ Việt Nam ñu kah mbha jing dua boh čar jing. Leh anăn lĕ Hồ Chí Minh anăn leadership tơ nô ta lĕ gah dưr. Leh anăn King Bảo Đại anăn lĕ ñu of South Việt Nam, ñu kah Việt Nam anăn lĕ ñu kah mbha dŏ ta kdrêč 17. Gah anăn parallel, parallel, jing parallel anăn lah. Anăn lĕ jing hĕ. Leh anăn lĕ ktlôn dơ̆ng lĕ Ngô Đình Diệm, leh anăn support anei ñu lĕ support by United States anei. Leh anăn ñu anăn, leh anŭn anăn lĕ pô ktlôn anăn lĕ Ngô Đình Diệm jing. Pơ kơ Ngô Đình Diệm anei lĕ pô tŭ ư jing gah Mi jing United States anei. Anăn ñu jing tŭ ư jing hlăk anăn Mi ủng hộ, Mi khăp kơ ñu mơai jing Mi khăp. Păt Mi khăp. Mi anăn čiăng kơ pơdlưh Việt Nam anei. Pơdlưh Việt Nam ta dưr čiăng mă anei pơkdơ̆ng Việt Nam yơh. Mi ñu nao hŏng klei tŭ ư. Ñu nao hŏng klei tŭ ư leh anăn ƀă Ngô Đình Diệm jing. Ta kơ luk anăn jing hĕ, tal blŭk mtam hĕ, Jrai ta lĕ. Tal blŭk mtam yơh. Anăn. Ñu pia tal blŭk mtam yơh, ai missile ta lĕ gah, ta lĕ thŭng. Jing čar thŭng anăn ñu mtam yơh. Ngă khua missile anăn. Anăn yơh. Ngô Đình Diệm anăn, Bảo Đại anăn jing hĕ ñu thua hĕ. Ñu ƀu dưi ôh jing, ñu ƀu dưi hŏng anăn ta lĕ. Ngô Đình Diệm, lŭk anăn, anăn lah. Jing hĕ, nao kơ thŭn ta lĕ, kơ gŭ kơ Ngô Đình Diệm anăn ta lĕ ñu lĕ, ti čar anăn jing Bảo Đại thua mtam yơh. Thua mtam yơh ñu lĕ pĕ. Dơ̆ng mơ̆ng anăn thŭn 55 truh 63 anăn, Ngô Đình Diệm ñu dăp khua. Leh anăn ta lĕ dưi kơ ta, leh hlăk tơ anăn, jing hĕ jih jang bruă anei dih anăn ñu mă hĕ, ñu ngă kơ ta. Ñu ktư̆ juă ta ngă sat kơ ta, djŏ mơ̆ng ta, ñu pĕ bơni anei. Leh anăn Ngô Đình Diệm tơ lŭk, Ngô Đình Diệm kơ krei anăn hlăm lŭ lăn dăp ngư ta. Leh anăn pluh tlâo ti đon, nô, đon ñu mă hĕ jih. Pô tuh mă hĕ jih, pô phao ta, hna ta, hrao ta, đao ta, tơgă ta, thŏng tlŏ ta anei. Jih năm ñu mă, lui ta dua ƀĕ ngăn ai. Ñu năk kơ ta. Jing ñu năk kơ ta, jing ƀuh ta mâo leh dih ñu ƀăm ƀak kơ jing. Jing anăn yơh, ñu ngă kơ ƀĭng jŏng dơi anei, pa ta leh ƀĭng kơ jak ƀă kring, ta leh jak ƀă kring, anăn jak kơ wa, jak kring, anăn mnuih yuăn anei jing hŭk. Ƀu brei ta, dŭm ƀô̆ phao tŏng mă jih, anăn mă jih, leh anăn ba anôk ta tơlơi ngă tơlơi răm rai, leh dih ta leh lơmông, leh dih yơh, ngă sat kơ ta djăp mnơ̆ng ta anei, ta leh tơlơi tleh tlan kơ djuê ana ta. Jing hĕ pluh tlâo, tơpul ling khan ta anei ñu mă jih, anăn mă jih kơ ñu leh anăn, leh phao kơ tŏng leh dih, anăn mă jih, anăn mă jih, lui jih, ling khan ta ñu, yơh leh bai phai jih, anăn anei bĕ, jih bĕ, jih bĕ, tŏk kơ ñu. Anăn yơh. Jing hĕ hnŭk anăn, ƀĭng jŏng dơi ta ƀĭng ƀuôn sang pla ta leh sem gru ta, sem gru prăng ñu bơdlưh ta anăn yơh. Brei yơh, jing hĕ. Ƀu brei ƀu djŏ đĭ anei dih tơ̆ng ta. Mă mơ̆ng anăn lui jih hlâo yơh. Anăn yơh. Jing anăn yơh, tơ kơ lơmông, dŭ rơ lơmông anei dih ngă kơ djuê ana ta, leh anei dih ta, ba anôk tơlơi tơnap tap anei dih. Leh anăn jih ƀơi anăn hlăk hnŭk anăn leh, Diệm ñu mă Yuăn mơ̆ng dưr dih 1 triệu, ñu pia kơ anei anei. Diệm the resettled 1 million in north of Vietnam, the refugee, the most the field, tŏk ƀơi lŏn lŏn ta. Jing ñu phiên chợ, nó phiên chợ, phiên liêu, phiên Thái. Jing lŏn hem ñu leh, lăn dap ngư ta. Leh anăn hơtŭm rơbâo djuê ana ta dôk hlăm anăn ƀă tơlơi huĭ hyưt anei dih sô. Phao tŏng leh ƀơ̆ kơ ƀă anei dih ta leh ta trôm nah trôm jông anei ƀă brei jih kơ djuê ana ta knŏng kơ lŭt hlăk lui brei. Djăp mnơ̆ng mnuă anei dih ngă kơ ta anei dih. Ta mông mă leh anei dih tơlơi kơ tơ ta ƀu thâo. Jing hĕ. Čiăng kơ Diệm ta leh Diệm ngă kơ ta. Hlŭk anăn jăm dơi ta ñu leh anei neh. Diệm ñu kăn well leh jal lit neh, jal lit O Q neh. Pĕ anăn sang krư̆ leh anăn mdjiê hĕ. Leh anăn mdjiê hĕ djuê ana ta đa world the Palestine neh neh. Leh sang with the being the pro-communist. Leh ai kơ pô ta đa leh ngă cộng sản, leh ngă Yuăn, ka ha dư leh. Anăn lah, ñu kơ pơpĕ ta. Leh pĕ mdjiê ta leh Diệm anăn mă ta prohibited neh leh kăm. Mtâo mbrang neh leh prohibited to see the Montagnard, the language of the, the burn all the document, jih jang hră mơar tài liệu anei jing ta document tài liệu hră mơar ta, leh hră ta leh books, Montagnard anei, ta leh anei, leh anei dih anăn djăp anăn ta, leh. Nah. Hră mơar anei jing ta, leh anăn mă tuh jih. Hră mơar anei dih ta, djăp mnơ̆ng anăn dôk yuôm anei dih ta. Amâo brei ta yua sang ta, brei ta yua sang lăn ta. Săp ai anăn Diệm neh, campaign neh, acid augmentation neh. Leh bao gồm leh anei dih djăp mnơ̆ng ta neh. Policies ta neh, campaign ta, mông sang military ta, leh anei dih ta. Leh jih hŭk ta mnơ̆ng ngă brei ta. Leh anăn, mă mnơ̆ng ñu pia anei neh. Saying Montagnard name is the village. Tơl leh ƀuôn anăn ƀuôn sang ta, provinces, the rivers, leh anăn the lu, the mountains, to Vietnamese name. Mnuih čư̆ čhiăng krem tâo ta ƀuôn leng ta, leh djăp mnơ̆ng mnuă ta rŏng lăn ta. Tơlơi ta pia, ta leh čư̆ Jŭ, čư̆ Tŏng A, čư̆ anăn, yơh ta leh čư̆ Hơgrŭng anăn. Tơlơi leh čư̆ Hơgrŭng ñu leh Hàm Rồng anăn. Pă ta leh čư̆ Tŏng A ñu leh Đèo Tô Na anăn. Yơh ta leh čư̆ gah plah ñu prăng dih wa anăn. Ta leh čư̆ Bê Yôt ta. Čư̆ pơ kmăng, pŭt pơ kmăng. Ñu leh Đèo Cả, ñu pia anăn, ñu mlih čih mtam yơh. Yơh ƀuôn Pưng, ƀuôn Muôn, ƀuôn Pưng, ñu leh čih leh ƀuôn Bưng. Ư ngơ bơ, bơ ta neh bơ neh. Ư ngơ ưng Bưng, ƀuôn Bưng čih. Neh ƀuôn Pưng ngơ đăp kơ đŭng ngơ. Klă ƀuh si ding năk ñu. Mơ̆ng phŭt tơkeng lâo, leh mă kơ ƀuôn Pưng, leh ñu mlih ƀuôn Bưng. Yơh ƀơ Sông Hinh kơ ƀuôn Buôn ñu leh ƀuôn Yang. Ƀuôn Buôn, ƀuôn Yang. Ƀuôn anôk ƀơ gah ƀuôn, ƀuôn ƀĭng nai kơ ƀuôn neh, mă kơ neh. Ƀuôn Jông. Ƀuôn Jơ, Dơ Jơ, Jông kơ. Ñu leh ƀuôn Thung, ñu mlih anăn, ñu ƀơ, ñu blŭ čih anăn, lam čih anăn. Ƀĭng ta krŭ, ƀĭng ta kdơ̆ng, ƀĭng ta duah leh anăn, băt ta čang. Rup pơđĭ, kdăm, ta rup. Rŭ đĭ arăng mtao mgô hŭn đôi na ta. Đồng hóa các ngôn ngữ của ta, ta pơrŭ. Ta ƀuh mơ̆ng anăn ta kdơ̆ng đĭ, ta rŭ đĭ djăp mơ̆ng ta ngă. Anăn lah. Čiăng ta kdơ̆ng đĭ. Ta lĕ Rah Đê ñu lĕ čih pơ Ê Đê ta tui mơh nê, kmô Ê Đê nê, đồng bào yơh. Anăn lah, anăn ta mlih, ta hriăm mdơ̆ng jih jang bruă ta ngă anăn yơh. Brei arăng thâo, brei ta thâo bruă anei anăn yơh. Mă anei anăn yơh. Leh, ñu lĕ thŭn 1955 leh anăn, leh same, ñu lĕ same time Hồ Chí Minh promised the autonomous for the Montagnard in the Central Highland after the victory with the South of Vietnam. Brei ñu lĕ anăn lĕ thŭn 1955 leh anăn Hồ Chí Minh promised autonomy anei, tức là ñu ƀuăn rơ̆ng kơ ƀing ta sa tơlơi kiă kriê wĭt lăng jăn pan ta pô, msĕ si Prang mơh. Yua kơ gơyŭ anei Ngô Đình Diệm ñu lui hĭ, ñu brei ta mơh. Ñu tŭk ƀă jih mơ̆ng anei mơh. Nô, ta lĕ brei jih dram gơnam ta, dih dâu ta mă dih djăp mnơ̆ng ta, djăp mnơ̆ng mnuă ta, bưp ta jung ta tơgă ta đao thŏng ta leh anăn mă ta, nô, bưp anei, na nô ta anei, dih ta pao tŏng ling khan ta brei jih. Anei, anăn yơh. Mơ̆ng anei, thŭn 1955, at the same time Hồ Chí Minh promises the autonomy for the Montagnard itself in the Central Highland after Victoria, Victoria anei, Victoria anei là chiến thắng, South Vietnam Victoria anei, with the South of Vietnam anei. Anăn yơh chiến thắng kơ nô ta lĕ miền Nam anei. Ñu anăn communist forces, leh anăn ta lĕ cộng sản anei ñu ƀơ̆ng dơ̆ng blah wĭt anăn. Leh anăn tuh hruê ƀâo ƀing ta, ƀăng hruê ƀâo, tuh hruê ƀâo anăn Montagnard lĕ, leh kơ men, the women, the children, leh, the mother village, anăn yơh, wăt ƀing nê, ƀing čơđai leh dih anăn khăm ƀai thâo hlô thâo nao ñu, leh mă bruă mbĭt ñu, anăn construction of the Hồ Chí Minh. Leh anăn, čiăng kơ tuh ư ñu, leh anăn lĕ truh hrơi dơi leh blah dui ñu tơ mnuih Việt Nam, nô, Sài Gòn anăn lĕ, ñu srăng brei kơ ta mâo tơlơi kiă kriê leh dlăng jăn pan ta pô, pô hră ta pô, leh anăn lĕ, Mnuih wĭt jih anăn jih mơh. Ta mâo klei tui jih hđăp jih jih prăng mơ̆ng rŭ đĭ sem gru pô hră ƀar đei dih ta djăp mơ̆ng ta. Jih anăn yơh. Jing hĕ Hồ Chí Minh ñu yua klei đơr dơ̆ng mơh. Yua klei đơr pô prăng kơ lĕ. Ta lĕ phŭt, lĕ phŭt yua kơ yuăn. Anei yơh ƀing jŏk dơi ta mâo hơ̆k anăn ƀing ba Pô Y Ngông Y Wang, pô anei ƀing ba Y, pô anei Y Bram, Brơm, pô anei nao pơ dih anăn mơh. Pơ dôk leh anăn ƀai pơ wĭt prăng, ƀai wĭt anăn yơh. Run jŏk dơi ta run hŏ. Sa ktang jŏk dơi ta ktang hŏ. Ta dôk dlăng hŏ yơh. Tơngan ta biă băk phao, ta nao pơ anăp. Anăn yơh, lĕ dôk. Dôk hriê mmuñ hriê băm trut pơ jŏk dơi nao blah ngă ƀing Y Ngông Y Wang mơ̆ng dih lah. Lĕ ta lĕ nao lĕ nĕ năn djai ƀu brŭ nao lĕ ñu lĕ djai ƀu brŭ djai ƀu ngư ngư ñu lĕ. Yôm hang djăp mơ̆ng ta anăn yơh. Ƀing jŏk dơi đah dơr anăn. Anăn ñu lĕ anei Việt Nam anei sao anei lĕ Victoria sao Việt Nam anei. Sao anei sao. Anăn Việt Nam ta lĕ kơ yŭ Việt Nam anei ta lĕ dơr anei anăn yơh. Communist anei ñu lĕ ƀuăn rơ̆ng kơ ta brei kơ ta. Leh mâo tơlơi kiă kriê wĭt lăng jăn pan ta pô. Leh jăn pan yơh ta lĕ kơ gŭ ñu mơh jing samơ̆ ta mâo klei tui djăp mơ̆ng ta lĕ anei dih the people anei. The pastor to send to Highland and to kill their own people. Leh pơdjai ta lĕ ƀing mnuih ta pô anăn ta pô. Jăn mnuih ta ñu pơdjai own people anei. Anăn yơh, nao kơ thŭn anăn. Anăn yơh thŭn, thŭn 1956. Leh dua war the between North, South Vietnam, the began, anăn kčŏ anăn, anăn tơlơi blah ngă anăn, prŏng anăn ñu Montagnard ta leh. Arăng yua, yua mnah yua ta soh ñu leh. Montagnard people were the used by both government as tools, tool jing ta, jing hĕ dôk mnơ̆ng arăng yua, dua mnah mnơ̆ng arăng yua, dua tool dê jing yua klei yuăn dê. Dua mnah jing phu anei, Hồ Chí Minh, hŏng nô, Ngô Đình Diệm dê jing ta lĕ, msĕ si klei yuăn ñu lĕ, čŏng wang lĕ bơk arăng yơh kơ. Klei yuăn ñu lĕ, dụng cụ ñu pia. Jing ta anei, msĕ si dụng cụ ta lĕ, čŏng wang lĕ bơk, klei ñu nao kơ yua ta lĕ, tool anăn, anăn, tơl anăn ñu pia anei. Anei ƀing ta dlăng anei thŭn anei. Anăn yơh ñu lĕ anăn tools. Jing nao anăn ta dlăng ngă anei dih anăn prŏng jing. Anăn yơh ba anăn dlăng ngă anei dih anăn lu dlăng truh anăn yơh. Tăp anăn program anăn ta lĕ president anăn Diệm anăn ñu ngă bruă hŏng Mi jing. Lĕ Elvis anăn lĕ nao ba anăn anei dih anăn yơh. Anăn yơh Mi anăn. Anăn lah. Jing anăn yơh. Ƀing Montagnard ta lĕ anăn gao anăn lu tơlơi djai, lu tơlơi truh tơl lĕ dih ñu bŭng blă wĭt mơ̆ng hrei yua ta, jing ta lĕ jing mnơ̆ng ñu ngă anăn yơh. Anăn yơh Paul ta lĕ lơ 20, mlan 10 lơ 26 thŭn 1956 anăn lĕ anăn mâo the International Independence Day of the South Vietnam, Vietnamese government, Montagnard indigenous people anăn. Ta lĕ mâo, ta lĕ ñu pia anăn presentation, president anăn mâo ta lĕ có mặt sang ta lĕ ñu pia phung tơñal, the people presenter, president Ngô Đình Diệm. Ñu pia mâo tơñal. Ñu pô lăng ta, leh anăn lĕ present, tơlơi sự có mặt kơ ông Ngô Đình Diệm leh anăn mâo, leh ta mâo sa drei lman kô̆, a white elephant. Leh anăn, a kŭ thì tự nhiên, anăn ta lĕ tradition ngă tơlơi bi mni, bi yôm ñu anăn lah. Kơ anăn bi yôm ñu leh anăn means, leh congratulation. Ta lĕ mă tơlơi bi yôm, mpŭ mni kơ ñu, brei sa drei lman kô̆ anăn. Blessing anăn brei Aê Diê tuh tơlơi myun kơ ñu anăn, honoring anăn him anăn brei tơlơi kdrưh ang kơ Diệm anăn leh his mĭn anăn. Sa čô mnuih tơlơi ngă khua mơ̆ng kdrưh ang leh very important. Jing hĭn tơlơi yôm pơphang tăm lah ñu lĕ. Anăn very important leh according ñu lĕ. Anăn yôm pơphang anăn tự nhiên yôm pơphang anei dih yơh. Leh anăn Montagnard ta mă custom anăn brei kơ ñu anăn. Brei tơlơi mni kơ ñu anăn, truly special gift anăn, tơlơi mni kơ ñu anăn, kơ anăn ñu ta ƀuh. Ñu ta khăp kơ mă brei kơ ñu anăn, huĭ kơ ñu bĕ anăn, ñu lĕ anăn leh anăn lman kô̆ anei dih anăn mâo tơlơi hiam kơ mă leh anăn. Leh anăn tơlơi yôm hgăm, leh anăn precious, leh anăn djăp anăn ta tơlơi kdrưh ang guh kơ ang ñu, leh anăn dih anăn mâo ƀô̆ mta anei dih anăn yơh, ñu ta mâo khăp kơ mă, ñu lĕ brei kơ ñu anăn, kơ mtao anăn, kơ khua anăn lah, brei kơ khua anăn. Čiăng mâo tơlơi yôm anei dih anăn yơh, ba anăn kơ ñu jing. Anăn yơh Diệm anăn mă anei dih yôm phang anei dih yơh. Leh anăn, leh ñu pia ta dơ̆ng Vietnam Watch. Leh lač kơ ta mnuih mọi, lač kơ ta mnuih anăn mọi, bĕ ta, tơlơi mọi, tơlơi Yuăn, mọi, tơlơi Mi, mọi, mọi, ñu man di mọi rợ, ñu lač ta anăn. Man di mọi rợ, spirit, spirit tơ jăh lĕ, kơ ta lĕ bi lĕ, anăn kơ ta lĕ, đuĕ tơ anei ƀĕ, dih tơ ƀĕ, anăn Yuăn tơ ƀĕ mọi, anăn man di mọi rợ anăn. Ñu ƀơ̆ng drei ƀơ̆ng dih đah ñu, đuĕ nao ƀă Trung Quốc, đuĕ nao ƀă Kur, đuĕ nao ƀă Lào, đuĕ nao anei dih. Ñu dôk ƀơ̆ng tơl anei, tơl anăn, jăh ta lĕ mnuih mọi, ñu pia mọi. Ñu pia ta anăn, ñu pia anăn. Vietnam Watch, ñu lač anăn. Tơ Vietnam Watch anăn. Tức là câu nói của Việt Nam lĕ mọi, ñu lač anăn lĕ pah ƀiă anăn. Anăn lĕ sawat, anăn lĕ, anăn ñu lač spirit. Spirit lĕ arăng ñu đuĕ, ñu djăp anôk, djăp lăn, anăn dih tui lăn mâo ƀơ̆ng, anăn dih djŏ hơdơ̆ng, anăn dih dôk ƀơ̆ng krui anei. Ta ƀu mâo lăn, mâo čar leh, leh anăn ñu lač everywhere, anăn. Everywhere djăp anôk, djăp lăn, ta ñu lač kơ ta anăn lah. Leh ñu yua pô blŭ anăn jing anăn lah. Kơ mnuih Montagnard lah, leh anăn thâo anăn lah. Leh anăn ñu lač kơ ta Montagnard lah. Bi djŏ mnuih pô lăn anăn lah. Organization anei anăn, jing hĕ ta anăn, jing yơh mnuih kram, mnuih kŭt, anăn dih anăn yơh. Jing amâo klei tŭ yua ñu ƀuh anăn, jing ñu ƀuh ta anăn. Anăn tơpul ta anăn, ƀĭng djuê ana ta, kŭm djuê tơpul ta, anăn dih ta ñu ƀuh anăn, ñu ƀuh ƀă anăn tơlơi. Ƀuh hiam mă ôh, jing anăn lah. Jing ñu dlăng ta. Djŏ lĕ mă ƀĭng mă bruă kơ dih čar dih anăn, President Diệm anăn, his administration anăn, ñu brei dlăng ta. Mâo djŏ anăn dih, mâo tơlơi tŭ yua anăn dih, leh mâo klei anăn dih djăp mnơ̆ng mnuă anăn, mâo tơlơi mơak mñai anăn, ba hĕ anăn ƀĭng ta truh kơ 1 triệu mnuih leh hdĭp hlăm, over a million Montagnard people living in the Central Highland anăn, ñu dlăng ta. Ƀai yôm phang anăn, ñu dlăng ta. Anăn jing hĕ luk anăn jing mâo truh thŭn luk anăn mơh. Thŭn sa êbâo dua păn êtuh êma pluh păn anăn jing ñu mâo tal movement was support against the President Diệm, the police. Jing ai wa bham ñu mâo kông jing lăm hruê anăn, na thŭn anăn. Jing anăn ta ƀuh, jing ngă, nuk anăn jing anăn. Ñu ƀu mâo tal tŭ tơl. Jing anăn ñu Yuăn ñu lĕ ta Yuăn lĕ ta lĕ đing ƀu yŏng ñu pô lăn man di mọi rợ ñu lĕ truh kơ kâo anăn. Săm thực tế lĕ ñu mâo. Anăn ta ƀuh. Đuĕ ih mni, đuĕ ih dih, đuĕ ih dih ñu lĕ ta anăn. Čiăng kơ jih jang ƀĭng jong tơi ta thâo sem răng. Lĕ jih jang anăn lĕ ta sem hrăm bĭt, ta ngă hrăm bĭt anăn yơh. Lŏ ta čăm jưh. Kơ kâo jih jang ƀĭng jong tơi ta čkă mŭt sa tơlơi suaih pral lĕ dôk hlăm tơlơi jan. Jih jang bruă ngă čiăng kơ jing, jih jang tơlơi hdĭp čiăng kơ mâo đĭ yar, tơlơi mĭn ta mlih. Yua kơ ta mŭt anei, tơlơi anei. Tơlơi yar dê kơ mơ̆ng čar ta đưm. Anăn yơh, ta mĭn yơh, jih jang bruă ta čang hmăng jing ai mang. Klei djŏ klei Jrai lĕ đuč đač, ƀơ̆ng mâo. Jih jang srăng blŭ đuč mơ̆ng kđap. Jih jang blŭ wĭt, sĕ si prăng ñu brei kơ ta đưm. Anăn ta ƀuh yơh. Jih jang bruă ta jing mnuih pô lăn adei ƀuăn leh kơ ta. Anăn ta mâo kâo jih jang mâo klei khăp, ta pĭt mă hrei bruă ta, pap djŏ anăn pô ta, mâo klei dlĭ wĭt bruă ta. Lăn ta mâo, ta mâo, lăn ta mâo, tơlơi hdĭp mda ta mâo, lăn ta mâo, ta mâo, tơlơi pŭm neh, pŭm sao, mâo tơlơi nač kơ jong tơi, ti tơlơi hdĭp pliêng bĭt, mă tơngan ƀuh kơ eo, kơ kôh kơ ih jong, ƀuh kơ hnŏ, kơ kôh kơ ih jong, sa sơmlai mă, ƀuh mnăp, kơ kôh kơ ñu anăn yơh, knap anăn jih jang ta črang krem bĭt hră ta pô, lăn ta pô, năng ai prăp pre năng hră, kâo prăp pre mơh, leh lu ƀĭng jong tơi, tui djru năng djru, ta tơlơi prăp pre năng hră năng mâo yơh.